गोंडी भाषा डिक्शनरी स्टैंडर्डाइजेशन कार्यक्रमम छत्तीसगढ़ रायपुर तगा जरगसेर मंता। इद कार्यक्रमम नगा शामराव उइके, तेलंगाना तलु सिडम वरप्रसाद, सिडम साई किरण, मड़वे आनंदराव, इहिनो समदी राष्ट्रलकनलु अगा पाल्गोंतेर। पाल्गोंची शुभ्रांशु चौधरी ओन अध्वर्यमने अगे गोंडी भाषा ता डिक्शनरी ता कार्यक्रम ताकसेर मंता। गोंडी भाषा वड़काइन तो मुन्ने तलासी विचार हाट। आ, मुन्ने तलासी विचार हाट। किमते तल जागरूते, जागरूते, जागरूते। मावन के दंड से बापू दादा मामी के दंड से। कोटि कोटि तल हिंद धरती ते, कोटि कोटि तल हिंद धरती ते, की कोमरी वा स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है। मामी के दंड से बापू दादा मामी के दंड से। आज से 4000 साल पहले जिस गोंडी भाषा से हमारा राजपाट और प्रजा का जीवन चलता, आज उसी को बचाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए हम लोग तरस खा करके संविधान की व्यवस्था में उसको लागू करने का प्रयास करने की जा रही है। है ना, कितना आश्चर्य की बात है। और ये जो समय है, जहाँ कि हम आज बैठे हुए हैं, आज यहाँ पर आप किस वजह से आए हुए हैं, इसका परिभाषा करना तो संभव नहीं है, क्योंकि इसके लिए तो किसी को कोई ना यहाँ पर मेडल मिलने वाला है, ना ही कोई मानदेय मिलने वाला है। तो, और मैं भी इसीलिए यहाँ पर आया हुआ हूँ कि मैंने अपने जीवन में एक संकल्प जरूर लिया है और मैं चाहता हूँ कि वैसा संकल्प हर किसी को लेना चाहिए कि हम कहीं पर भी रहें, किसी भी पद में रहें, किसी भी व्यवसाय में, किसी भी व्यापार में रहें, राजनीति के क्षेत्र में रहें, प्रशासन के क्षेत्र में रहें, लेकिन हमारी जड़ कहाँ पर है, उस जड़ से जुड़ा रहना पड़ेगा। तो मावा जड़ बगा मंता? मावा जड़ मंता मावा संस्कृति तिगा, मावा भाषा, बोली, रेला, पाटा, मावा नार व्यवस्था, नावा मेला, मड़ई, पंडुम, अगा मंता मावा जड़। और कौन मार बाता कित्तोर, कित्तोर, वास्तोर। एकदम तोड़ ताड़ करके बराबर कर दिए। पता भी मत चले कि कभी यहाँ पर गोंड लोग रहते थे और यहाँ पर राज करते थे। थोड़ी सी चूक इस देश की आजादी के बाद हमसे हो गई, हमारे से। उन्होंने रियासतों को विलय करने से पहले इस बात का कंडीशन नहीं रखा कि गोंडी भाषा संविधान के आठवीं अनुसूची में अनिवार्य रूप से शामिल किया जाएगा, तभी हम जो है इस देश में विलय होंगे। अलग अलग राज्य से लोग आए हुए हैं। समदीरकुन जय सेवा। नन महेंद्र कुमरे, मनवाल नार गोविंदपुर, तहसील कोरपना, जिल्हा चंद्रपूर अनि महाराष्ट्र। नना संग्राम परिषद नगा गोंडवाना इदे नगा काम कीसेर मंतोन। नेंड नमोट, कौन सा जिला? बहन प्रताप। बहन प्रताप जिल्हा ते वातम नमोट। इगे कार्यशाळा चालू मंता, मुंदी अना शाळा चालू मंता, ते तिहिने चोकोट आयाना अनि वायवल पिढीतुन उंडे चोकोट करे मायाना, चोकोट करे मासिकुन ओर्गिन हिस्सा मत तगा मीरे मायाना, अनि मीरे मासी तेना बतल उपयोग आंता, बहान कीतेके बहान आंता, इदु समदिरकुन मावेर वेहिवालदिर पेद्दुर डगुक डगुक मंतेर। अनि वोन पजाय पजाय नमोट तिरिसेर अनि दिहिने तिरिसी तिरिसी नमोट करिसेक मंतोम, बहान करिसेक मंतोम, बहान सिले मावा माकुम इहिन आसेर मंता। अनि इदु इहिने आयाना, बोद गल्ली येवनाल ते दिल्ली येवनाल सोंदाना। अनि मावा गोंडवाना इहिने पगरे मायाना बगयरितोर अगा। अनि नावांग रंड शब्दांग संपिकिंतन। जय गोंडवाना, जय सेवा, जय आदिवासी। इस गोंडी शब्दकोश मानक कार्यशाला को कैसे सुंदर और सुंदर बनाया जा सकता है? मैंने बताया।